መልክአ ሩፋኤል በንባብ። ሰላም ለተፈጥሮትከ በሌሊት ዘእሑድ፣ ወለተሥዕሎትከ ካዕበ እምነፋስ ወነድ፣ ሩፋኤል ሊቆሙ ለጾታ ሠለስቱ ነገድ፣ ወዓዲ ተሰየምከ በማኅፀነ ኵሉ ትውልድ፣ በከመ ይቤ ዮሐንስ ወልደ ነጐድጓድ። ሰላም ለዝክረ ስምከ ተጸውዖ ዘቀደመ፣ በአፈ አምላክ አዳም እንበለ ይሰመይ ስመ፣ ሩፋኤል ምልአኒ ወወስከኒ ዳግመ፣ መንፈስ ቅዱሳዌ አእምሮ እንተ ይፈሪ ሰላመ፣ ወአምላካዌ ጥበበ ዘየዐዱ ዐቅመ። ሰላም ለሥዕርተ ርእስከ በጥበበ አምላክ ዘተገብረ፣ ወለርእስከ ዘኮነ መልዕልተ መልክዕ ሥሩረ፣ ዐቃቤ ሥራይ ሩፋኤል ከመ ቃለ መጽሐፍ ነገረ፣ ብእሲት ጥዕየት እምሕማማ ኀበ አንሶሰውከ ምድረ፣ ወብርሃነ ተጸገወ ብእሲ ዘዖረ። ሰላም ለገጽከ እግዚአብሔር ዘሐነጾ፣ ለቀራንብቲከሂ እለ ይትረአያ በተባይጾ፣ ሩፋኤል ኢታንትግ እምህላዌከ ሐውጾ፣ ለፀረ ነፍስየ በረድኤትከ አዕቅጾ፣ ወውስተ ግበ ሀጕል ኅትሞ ነሢአከ ማዕጾ። ሰላም እብል ለአዕይንቲከ ፍሡሓት፣ ለአእዛኒከሂ ጉባኤ ስእለታት፣ ሩፋኤል መንፈስ ወመልአከ ሕይወት፣ ሦከ ኃጢአትየ አውዒ እግዚኦ ለለ ጊዜ ኵሉ ሰዓት፣ እስመ ነበልባል አንተ ወውዑይ እሳት። ሰላም ለመላትሒከ ዘኅብሮን ነበልባል፣ ለአእናፊከሂ መሳክወ ጼና ዘሣህል፣ ሩፋኤል ሱቀኒ እምነ ትንታኔ ወሀጕል፣ ታሕተ ወግር ዘአሰርኮ በዘኢይትፈታሕ ሐብል፣ ለመልአከ ውዴት ዘኀርየ ንዴተ እምብዕል። ሰላም ለከናፍሪከ እለ ኢያፀርዓ ስብሐታተ፣ ወለአፉከ ቀዳሲ ምስጢረ ሥላሴ ቅድስተ፣ ሩፋኤል መንፈስ ወመልአከ ሕይወት አንተ፣ ሴስየኒ ለጸማድከ ኵሎ ዕለተ፣ ምስለ ወይነ ምስጢር ዕፁር ማሕየዌ ኅብስተ። ሰላም ለአስናኒከ አስናነ መልአክ ግሩም፣ ለልሳንከሂ ግብረ መለኮት አዳም፣ ሩፋኤል መልአክ ርሑቀ ሥጋ ወደም፣ ያዕቅጸኒ መሥገርቱ ለአርዌ ኃጢአት ርጉም፣ ለአርዌ ዐመፃ ርጉም፣ ከሁለት አንዱ ማለት ነው። በኃይለ ዚአከ እብትክ ዐርክከ ድኩም። ለአርዌ ኃጢአት ወይም ለአርዌ ዐመፃ። ሰላም ለቃልከ ዘይደምፅ መብረቅ፣ ለእስትንፋስከሂ እስትንፋሰ ሕይወት ረቂቅ፣ ሩፋኤል ሐዋርያ ወመልአከ ጽድቅ፣ ይጸንሑከ እግዚኦ እሱራነ በዓል በጻህቅ፣ ነዓ ነዓ እምህላዌከ ምጡቅ፣ ውስተ ቤትከ ዛቲ ክርስቶሳዊት ምርፋቅ። ሰላም ለጕርዔከ ድምፀ ጕህናሁ መደንግፅ፣ ለክሳድከሂ በከተማ መትከፍት ሕኑጽ፣ ሩፋኤል አሐዱ እምነ ትጉሃን አብያጽ፣ ይትወሰቅ ዘልፈ እግዚኦ ቀስተ አፉከ ብቁጽ፣ ከመ ፀረ ነፍስየ ይንድፍ ትእዛዝከ ሐጽ። ሰላም ለመታክፍቲከ መናብርተ ክቡድ ክሳድ፣ ለአክናፊከሂ መልዕልተ ዘባን ውዱድ፣ ሩፋኤል አሐዱ እምእሳታውያን ነገድ፣ ደብረ ኃጢአትየ ይንሥት እግዚኦ ኃይለ ዚአከ ፍድፉድ፣ ወዖመ ጌጋይየ ያውዒ ፍጥረትከ ነድ። ሰላም ለዘባንከ ዘይትሞጣሕ ነበልባለ፣ ለእንግድዓከሂ መዝገበ አእምሮ ዘተብህለ፣ መልአከ ኃይል ሩፋኤል እስእለከ ስኢለ፣ ነሢአከ ወልታ መዊእ ወሰይፈ ሥልጣን ስሑለ፣ እምፀረ ነፍስየ ትትፈደይ በቀለ። ሰላም ለሕፅንከ ሕፅነ ነበልባል ውዑይ፣ ወለአእዳዊከ ርሑቃት እምትዝምደ መሬት ወማይ፣ በእንቲአየ ጥባዕ ሩፋኤል ዐቃቤ ሥራይ፣ ትቅብዐኒ እምርጢንከ ኢያድውየኒ ጌጋይ፣ ወእምነ ብዕልከ ብዕለ እሳተፍ ነዳይ። ሰላም ለመዝራዕትከ ለአኅጕሎ አርዌ ዘጸንዐ፤ ለኵርናዕከሂ እንበለ ተፈልጦ ዘጸብአ፤ ሩፋኤል መዋኢ እንተ ትትዐጸፍ መዊአ፤ እምደዌ ኃጢአት ትትፈወስ አባልየ እምርጢንከ ቅብአ፤ ለአበ ጦብያ ከመ ፈወስኮ ከዊነከ ሰብአ። ሰላም ለእመትከ እመተ ክቡር መልአክ፤ ለእራኅከሂ ዘይሰፋሕ በበክ፤ ቀዳሴ ምሥጢር ሩፋኤል ካህነ አምላክ፤ አስተሳትፈኒ ምክረ እምክርከ ለለ ጊዜ ጽባሕ ወሰርክ፤ በዘእመውኦ ዐርክከ ለአርዌ ድሩክ። ሰላም ለአጻብዒከ አዕይንተ ጦቢት ዘፈወሳ፤ ወለአጽፋሪከ ደርገ ዘኵሕላ ሐሞተ ዓሣ፤ መልአከ ምሥጢር ሩፋኤል ወዘውገ ርቡዓን እንስሳ፤ አዕይንትየ እግዚኦ አጻብዒከ ይግስሳ፤ ከመ እደ መልአክ ገሰሶ ለነቢይ ዘሱሳ። ሰላም ለገበዋቲከ ሥርግዋነ ምንትው አክናፍ፤ ለከርሥከሂ ኅሩመ ሲሲት ዘዘልፍ፤ ሩፋኤል አሐዱ ሊቀ አእላፍ፤ አብስረኒ ነገረ ሣህል ለወልደ ላሜህ ፍልሱፍ፤ ከመ ሕጸተ ማይ አብሰረቶ የዋሂት ዖፍ። ሰላም ለልብከ ኅሩመ ጽልመት ወሒስ፤ ወለሕሊናከ ዘይሔሊ አድኅኖተ ኵሉ ዘነፍስ፤ አስተርእየኒ ሩፋኤል መልአከ ጤና ወፈውስ፤ በራብዒት ዕለት ለአሕይዎ እምአመ ኀተሞ ንጉሥ፤ በንፍቀ ሕማሙ ዘአስተርአይኮ ለብእሲ ቀሲስ። ሰላም ለንዋየ ውስጥከ ዘኢይትአመር ኵነቱ፤ ወለሕንብርትከ ረቂቅ ዘግብረ ተርእዮ አልቦቱ፤ ሩፋኤል አሐዱ እምነ ሊቃናት ሰብዓቱ፤ ውኩፈ ይኩን በቅድሜከ መዓዛ ማኅሌትየ ዝንቱ፤ ከመ ቅድመ አምላክ ኮነ ለአቤል መሥዋዕቱ። ሰላም ለሐቌከ ዘያስተርኢ ነደ ዐጢቆ፤ ለአቍያጺከሂ እለ ይነብራ በተላጽቆ፤ ለበረከትከ ሩፋኤል እስመ ሕሊናነ ይጽሕቆ፤ ነዓ ትባርክ ማኅበረነ ወከመ ታስተባዝኅ ጽድቆ፤ በአመስቅሎ እድ ከመ ባረከ እስራኤል ደቂቆ። ሰላም ለአብራኪከ ለአስተብርኮ እለ ተፈጥራ፤ ለአእጋሪከሂ በሰረገላ ነድ ዘየሐውራ፤ ግሩመ መልክእ ሩፋኤል መስፍነ ትጉሃን ሐራ፤ ሰብሐተከ እግዚኦ እምነ ማዕመሚ መከራ፤ በጢሰ ዕጣን ደቂቅ ጊዜ ድኅነት ሳራ። ሰላም ለሰኰናከ እምሰኰና አዳም ብዑድ፤ ወሰላም ካዕበ ለዘዚአከ መከየድ፤ ሩፋኤል ሊቆሙ ለእሳታውያን ነገድ፤ ምግባረ አጥሪ እግዚኦ ዘምስለ ሃይማኖት ፍድፉድ፤ ወአእምሮ እትመላእ ፍቁርከ አብድ። ሰላም እብል አጻብዒከ ርስናተ፤ ለአጽፋሪከሂ እንበለ እፍልጥ አሐተ፤ እስኩ ንግረኒ ሩፋኤል አጠይቀኒ ዘንተ፤ እፎ ፈተዉ ትጉሃን ኢልማዳዌ ፍትወተ፤ ወእፎ ኀሠሡ መላእክት ሥጋዌ ሥርዓተ። ሰላም ለቆምከ ዘአካለ መልአክ መጠኑ፤ ወለመልክእከ ዐይነ ዘየሀይድ ሥነ ብርሃኑ፤ ገባሬ መንክራት ሩፋኤል መንክራቲከ እዜኑ፤ እለ ይጸብእዋ ለነፍስየ አመ ግብረ ጸብእ ወጠኑ፤ ውዱቃነ ቅድሜየ ይኩኑ። ነዓ ኀቤየ እንዘ ታተሉ ሊቃናተ፤ ከመ ትፈጽም ኵሎ ዘልቡናየ ተምኔተ፤ ሩፋኤል ለኵሉ እንተ ትስእል ምሕረተ፤ ለሰብእ ወለእንስሳ ፈታሔ ማኅፀኖሙ አንተ፤ ወጽላሎትከ ያነሥእ ምውተ። እምሰማያት ልዑላን ከመ ታዕርግ ስእለቶሙ፤ ለጻድቃን ወለሰማዕት ዘትወርድ ሎሙ፤ ሩፋኤል ኃያል ለድኩማን ኃይሎሙ፤ ከመ ታዕርግ ማኅሌትየ አምሐልኩከ በስሙ፤ ለእግዚአብሔር ወልድ ወበስማ ለእሙ። ነዓ ኀቤየ እና እምሰማያት መግቢያ ናቸው ማለት ነው፣ የመልኩ መግቢያ በማኅሌት ጊዜ። ዘኅብረት። ተወኪፈከ እግዚኦ ዘንተ አምኃየ፤ ዘአቅረብኩ ለከ መጠነ ክሂል ብየ፤ ሩፋኤል ባዕል እንተ ታብዕል ነዳየ፤ ዕስየኒ ለፍቁርከ ዕሴተ ሠናየ፤ ዘእዝነ መዋቲ ኢሰምዐ ወዘዐይን ኢርእየ። ሌላም የምቀዳላችሁ መልክ ካለ፣ ንባቡን ማለት ነው፣ ንገሩኝ። ቀድቼ እልክላችኋለሁ። Comment ላይ ጻፉልኝ።